Baruak tasakiti, ayam tasakiti, jawi tasakiti, anjiang, anjiang pun dah, anjiang, tantu dek siko anjiang. Anjiang ndak tantu. Lamah nang urang siko anjiang. Baduo nang awak lai tantu dek anjiang. Tu ambo nang bacaliak. Awak dicaliak siang-siang. Koda, koda, kok malu. Oh, galak, Oda aja, mah. Dunsanak, bukan masalah baranak, bukan masalah razaki, masalah perbedaan antaro urang jo indak urang. Itu kaji gini. Kaji kan tagok-tagok. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Berpegang teguh dengan Allah. Siapa dia yang taguah dengan Allah? Yaitunyo manusia. Banyak urang kini, Bapak Ibu, nan lah lupo, kecek e iduik ka salamo e. Alah, tahu e lo liak lewat. Punyo sia tadi ko? Udah lo, mau lak mano liak ko, mawai punyo dah ko. Nyo punyo itu nyo mawai. Wah, punyo wak lai ko siko. Lah, ulang liak Bapak Ibu yang berhormati. Jadi jan tasingguang lah bisuak. Bisuak babaliak ambo di siko ka Pariaman, urang Tanah Datar, urang anu, mau siko ka Padang Magek, wah, mampagunjiang-gunjiang lai. Ko sinan undak urang bacakak beko dek. Cuma kaji ko guno indak tu urang nan indak tibo tu doh. Kaji tu untuak awak nan tibo ko dah. Cubolah rasoan dek awak, kalau awak manusia ko sangaik disayang Tuhan. Sabanyak ko makhluk Allah, caliaklah tampek lalok awak nan paliang rancak. Kan banyak makhluk Allah, ado ayam, ado itiak, ado kambiang, ado jawi. Ah, caliak tampek lalok e. Tampek lalok jawi, itiak, kambiang tu babantuak e kandang e. Sagalo kayu-kayu buruak, ah, nan dipakuan ingin tu. Kalau babi tampek lalok e dalam rimbo, Bapak Ibu. Ndak cayo Ibu carilah kandang. Kundiak, ah, namo siko tu e. Di kampuang ambo babi namo e. Oh, landeh siko namo e. Apo jo? Landeh. Kondiak. Ya, caliak tampek lalok, apo tadi tu? Bandiak. Bandit, kondiak. Caliak di ande tampek lalok e dalam rimbo. Caliak tampek lalok jawi di kandang, di sinan lo tacirik e sakali. Jawi tu ado jawi? Ah, di kandangnyo cirik e nyo deh. Pandai nyo mambuangan cirik e. Jawi tu bagi ambiak e tajak. Mangako wi muah cirik ah. Lihat dulu tu dah. Ndak ado doh tongko. Nah, jadi artinya apa? Sabanyak ko makhluk Allah, kito yang paliang dimuliakan Allah. Bantuak kito, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Awak paliang rancak, ndak picayo buliah dipagandiangan. Ambiak urang tuo umua 100, urang tuo umua 100, kalah bagarebehan tu. Bara umua mak 100, apa bandiangan jo baruak gadih. Ambiak baruak, tapi nan gadih e baruak e ambiak. Atak urang tuo salah kamai, ah, baruak gadih tadi salah kamai. Aco dipoto anduang awak nan baumua 100 taun, baruak tadi gadih tu. Kalau urang gadih, iyo rancak. Urang gadih dibandiang jo baruak gadih, jaleh kalah e baruaknyo. Ko indak, urang tuo sangaik, ah, digandiangan jo baruak gadih. Ma nan rancak urang tuo pado baruak gadih? Baruak gadih? Lu balaki, hai, gadih ko tu. Ah, deh, urang tadi lah baumua 100 taun. Ah, ma nan rancak pado baruak tadi urang? Tu ragu je wak, rancak baruak pado wak. Iyo, rancak urang. Ah, tu nikmat Tuhan, Bapak Ibu. Awak lah 100 taun umua, baruak 2 bulan, mau gadih rancak, mau mamenyek-menyek, udah baruak dah. Pi rancak ju manusia lai tongko. Maka artinya apa? Artinya manusia paling bagus. Awak lo nyo disuruah Tuhan sumbayang. Baa ko? Karano awak ka masuak sarugo jo masuak narako. Selain daripado manusia dan malaikat dan iblis, semuanya abih masalah jo masar mah. Masar, contoh, masuak jawi urang ka palak mamak, mak catuak pinggue. Kan ado urang ko nan garang, dimakan e padi e jaguang e dek ano, ko ado dek gaek. Lah iyo ado suo dalam e. Pungguang awak disiar langsung. Dimakan e padi jaguang awak dek jawi tadi, dicatuak dek awak jawi urang tadi, putuih kue. Nanti di Yaumil Mahsyar, jawi kau dimakan e padi nan catuak lah. Bisa disalasaian di dunia. Pi ado tadanga dek awak urang manyalasaian catuak jawi, den jawi mangadu kau ni. Jawi dan catuak mangadu ka pangadilan. Atau diadili jawi jo urang. Ado tu. Apo ko, nanti jawi itu di akhirat dinyatakan dek Allah dalam Al-Quran, nyo ka mambiak kisas. Mambiak kisas adalah maambiak keadilan. Kamu mancatuak dulu, mako kini aku catuak, dicatuak lah. Nan ibo awak nanti urang tukang panjek baruak, tu yo ibo awak. Tahu urang tukang panjek kambia jo baruak, tahu awak? Kan kadang dibanduk baruak. Paja lah mamanjek baik, balalah diambiak. Eh, kambia, abah helonyo tu. Jatuah, patah pinggang baruak ni. Tibo dibarikan, alah tu. Kadang baruak tu karengkang dilacui. Baruak dak dapek, inyo batali, dak dapek malawan. Nanti di akhirat diambil kisas. Kalau jo manusia ko, apalagi dengan manusia. Sedangkan jo binatang sajo, Bapak Ibu, kito dikisas. Jo binatang sajo dunsanak, kito nanti akan diminta adil di akhirat. Jan murah je maniayo kuciang. Kuciang e limo, nyo pai Jakarta, kuruih kuciang e takuruang di kamar saminggu, Bapak Ibu. Asa cukuik, kadang ambo rasa kuruih Jokowi kuciang. Iyo, Jokowi lah kuruih ni, mamikian awak mah, jan galak-galak ajo. Takah tu jadi presiden, Pak, sampai kuruih sakali. Oh, Pak Jokowi ko masalu awak mancaliak. Caliak Soekarno gagah perkasa, gapuak. Soeharto tu nan gapuak nah, tu nyo dunsanak jo ambo tu, Pak Ibu, Soeharto tu. Soeharto tu kan suku e Koto dek awak. Urang Minang satu-satu nyo nan Koto suku e jadi presiden, Pak. Namo e kan Suar, dek suku e Koto, Soeharto jadi e. Kalamak di ungku-ungku suku Koto tu yo. Ah, yo gapuak. Dak, Mak, apo suku, Mak? Sipanjang? Supanjang apo? Tanjuang. Sipanjang e suku, pisang ado suku, Mak, suku pisang? Suku pisang ado siko? Suku Kapunduang? Ndak ado. Kalau di kampuang ambo suku, Mak, Tanjuang, Koto, Piliang, Caniago, Sikumbang. Mandailiang, nomor 7, Jambak. Tu suku Minang tujuah. Kalau siko Supanjang e suku e. Nah, ndak baa tu doh. Encak tu nyo, Pak Ibu, ndak ado salah tu doh tu. Kalau Tuangku apo suku? Kalau ambo suku ambo Koto. Ado urang Koto ka surang di siko ko? Lai, ado tu, lah di tu ciek tu lah. Nah, nyak lah, suku Koto lah, tak nak, awak tu dah. Nah, ulang baliak, Bapak Ibu, di mana saja Anda berada menyaksikan kami malam hari ini, yaitu nyo acara Tabligh Akbar Halal Bihalal di Padang Magek, oh, Padang Magek, Surau Nurul Hidayah, Guguak Kaciak. Yang Tanah Datar. Po Tanah Datar, Mak, apo deh tu, kako pai tadi ya. Tanah Datar, namo siko tu. Payah, udah kalau kandang tu, honda ndaki tu. Oh, buruak lah, Tanah Datar namo siko je. Namo ndak sasuai jo nagari. Mungkin Tanah Datar tu ndak siko doh, Tanah Datar di tampek lain mungkin dah. Nah, ulang baliak, Bapak Ibu yang berhormati. Jadi semuanya tu akan diadili. Antaro kito dengan binatang saja diadili. Kuciang taniayo, kan dulu aku nan cilako ka kuciang. Dimakan ni kuciang samba, eh, diosoh-osoh ni muncuang kuciang tu ka anu. Ka aspal, badarah muncuang kuciang. Matilah, awak cangok. Kuciang tu ndak salah, awak nan salah, bakangkang aja samba. Nanti kuciang tu ka diosoh ni muncuang den deh. Wah, di mana saja Anda berada, nan jahek-jahek ka kuciang, anduang kami maja lu ndak takah tu, Pak. Kalau jahek kuciang, pancirik kuciang tu, ndak diniayo doh, dibuang. Angkuik ka tangah atas tu, dek cari makan tu, ndak diokoi, ndak. Dimakan e samba jo marabo itu dah. Diambiak e kapalo kuciang tu, diosohan e ka balado padi. Diladoi kuciang tu. La ilaha illallah. Kuciang hari ini ndak bisa minta baleh. Kuciang kini ko ndak bisa maosohan awak dah. Nanti di akhirat terima. Ini akhirat deh, singgung yang basar. Di masa dia minta adili, maka muncuang buruak awak lah. Diosohan lo dek kuciang tu ka batu nanti. Asai lah. Baa caro bisa minta maaf awak kuciang. Jan main-main, ko ande-ande ko banyak ko nan jahek ka kuciang, ha. Ko andai ko tamanuang ya, takana awak yo do dulu. Awak yo do dulu mangko mausohan muncuang kuciang tu bana, bana. Tibo alai ko. Ado jalan kaluar, Pak. Taubat. Kalau basalah banyak doso jo kuciang, jo baruak, tukang panjek baruak tu banyak doso tu. Eh, tukang panjek baruak, tukang panjek kambie. Salah dia tu. Tukang panjek karambie, kalau di kampuang ambo di Tiku, Sungai Garinggiang, Pariaman, Padang, urang bakarambie. Karambie tu dipanjek jo baruak. Panek baruak, urang tu mamanjek lai. Urang ado jo manjek kambie. Ah, lah mati baruak dek engku. Ditagah dek bini, mangajo bapangah baruak, dak tantu dek kau dah, jar. Kau dah lambuian samo jo baruak lah, jar. Urang laki-laki ko, Pak, kalau nyo lah marabo tu lain lo, Mak. Nyo bangih ka baruak, tasapo dek wak, ah, pindah bangih ka wak. Baruak itu sudah dilado, eh. Sudah digunda, eh. Lah jariah baruak bangah, ha. Ah, tibo bini, eh, "Ajo pangan baruak kau lo li," kecek. "Kau lo ka den lado lai," kecek. Bini lo lado lai. "Ndai, ndai, ndai, ndai," kecek. Ah, tu deh, Bapak, abah nanti tu. Lah salamo jadi baruak, salamo mangarajoan baruak, lah bara baruak mati. Ah, jan mamain bae, Bo. Siko yo yakin ambo di Padang Magek ko kambie ndak bara bana, ado dangari dingin siko mungkin. Nah, ado siko sayua mungkin yo ko. Ah, ko di kampuang ambo, iyo banyak urang nan babaruak ko dah. Ah, jan dibunuah baruak. Baruak saelok tu, Pak, dipanjek karambie urang, turun karambie 1.000, dapek upah awak 200.000. Ndak ado baruak tu mamintak limo piah ado, Mak. Kami lah surang. Ha, baruak tu diniayo, kadang lah piah baruak dihapan aja batu. Dilacuik aja tali. Padahal sagalo usaho baruak tadi, inyo memang biak surang nyo kuliah ge anak e dek baruak tu. Baruak tu manguliah anak e. Baruak mamanjek kambie tiok ari. Ha, dapek pitih ge kuliah anak e lah. Tamaik anak e kuliah es tontong dek e. Lah jadi S anak e, S1, S2, S3, lah S5, es campur, sagalo macam lah. Sia manguliahan kau, baruak awak lah. Baruak kau lah gadang jasui di ungku mah, lah baduo anak awak kuliah deh. Tapi cubolah Bapak Ibu sanjo, sudah manjek kambie, ah, tu cek baruak tu, mah pambagian ambo ka 20 aja. Iyo dah. Ado tadanga dah, Pak, tu? Salamo ko urang tukang baruak bagi hasil, ado tadanga? Ah, kalau lah tu kau, tersakiti dia, baruak tersakiti, ayam tersakiti, jawi tersakiti, anjiang, ah, anjiang pun dah, anjiang, tantu dengan suku anjiang. Anjiang nak tantu. Lamah nak urang siko anjiang. Baduo miang nak jawab, lai tantu ado anjiang. Tu ambo nak bacaliak. Awak dicaliak, eh, siang-siang. Koda-koda kok malu. Oh, galak, udah aja kok dek aneh. Apa sapok muko je tadi? Tuangku anjiang tu kan barang haram, benar. Disakiti dia, dikabek, awak pai, ndak diagiah-agiah makan. Anda maniaya binatang, buruang, buruang nan dibona, Pak. Buruang sajak tatangkok, marando, Pak. Kama he ka pai babini buruang. Buruang malam ditangkok di paja tu. Aku. Ah, bini dia takambie. Caya bini. Hanya dalam langkah. La ilaha illallah, kok pandai lah buruang tu mangecek. Wah, ang babini tiok malam. Ada dalam sangka merintis. Awak ko yo urang tukang buruang, ko kuruang-kuruang lah buruang tu, tapi gak lapang, aduo buek. Cari nan jantan e, cari nan batino e. Ko indak surang e buruang tu dalam bangkak e. Jawi jantan lah tu dikuek urang ni jo. Jawi jantan, ha, agak ampek tu. Ha, dikuruang aja dari bagian makan dah lah. Ndak buliah basobok jo jawi batino tu. Kok awak dibuek dek malaikat tu aja. Nah, bujang-bujang ko dikuruang dek malaikat aja, nak kursi ndak buliah aja. Ha, mungkin mati sinan je. Ako jawi dikuruang, eh, ndak babini-bini jawi tu, laki badabiah kayu aji tu. La ilaha illallah. Abah cak awak tu lah. Niayo ko ya niayo lah. Buruang gitu ko, walaupun buruang, walaupun anjiang, anjing ini ado lo nan hebat, Bapak. Ado seorang pelacur masuak sarugo gara-gara doa anjiang. Anjiang mandoa, masuak sarugo urang deh. Kok urang mandoa, Bapak. Kini kan lah banyak urang tu, doa ndak sampai doh, doa ndak sah doh. Baa ndak sah mandoa, baa ndak sampai, sedangkan seekor binatang anjing saja mandoa, lai masuak sarugo pendosa besar. Ado pelacur cantik lah. Sejarah ini di zamannya, zaman jauah di ateh Rasul. Ditanyo, ado pelacur tiok malam karajo berzina. Sakali pelacur ni berjalan di padang pasir yang tandus, nampak dinyo dek seekor binatang. Binatang tu namonyo anjing. Kan anjing tu bahaso Inggrisnyo dog. Ndak dokter doh tu, lain tu. Dokter bangih. Kalau bahaso Arabnyo kalbi. Ndak kol doh, kau ketek. Anjiang tadi kahausan lah, balamo ndak minum-minum. Kiro tibo di tapi sumur tua. Sumur tu jauah aia dalam, Bapak. Ado 3 meter. Bisa anjiang minum 3 meter? Sainggo ini sumur, anjiang tiduik situ. Lah kalua lidah. Lalu pelacur tadi. Pelacur ko nyo pakai amban. Amban ko stagen bahaso urang. Ado mah itu nan pakabek pinggang tu. Ah, bahaso siko itu. Ado urang tuo-tuo dulu. Ado mah siko. Amban. Amban. Stagen namo. Kalau stagen kan pakai cangkuak. Kalau dulu tu kan ado bakabek kotek merah. Salendang deh. Apa namanya, Mak? Amban. Ndak sakali ko liliak, Mak, acok liliak. Sampai di bawah kutang hewan nampak. Ambo nenek ambo nampak dua. Pio sanang baru urang kini cubo lo semua. Ah, nampak dek anjiang tadi lah no, lah basalahan kalita, manjuluan lidah ka bawah. Ah, kecek ati pelacur tadi, ko anjiang ko haus mungkin. Tapi aia jauah dalam. Kalau ndak diagiah aia, mati ko mah. Ah, diambiaklah dek anjiang tadi anu. Dek pelacur tadi, dibuka e stagennya ko, dibuka e ko, dikabeklah sandal. Diambiak e sandal, dikabek e sandal itu. Sandal dikabek, dijuluakan ka aia, dek sandal dek tarompa, bararah ka bawah aia, ka ateh udah lah. Ah, dititiakan ka lidah anjiang nak kalua. Tigo kali titiak, sakuik ka tigo titiak, Bapak Ibu, badolah ka banyak itu. Sainggonyo anjing tadi, Bapak Ibu, talok dinyo tagak, dek karano diagiah minum melalui stagen, melalui tarompa tadi, mandeh. Ah, kecek anjiang, ya Allah. Padahal perempuan tadi penzina besar, pelacur. Cari pitih e dengan kemaluan e, cari pitih e dengan berzina. Ah, kecek anjiang, ya Allah, ampunilah doso-doso manusia, perempuan yang budiman tadi, ya Allah. Kan berbudi tu, berbudiman, berperasaan. Ya Allah, kato Mak Kengkeng tadi, ampunilah doso wanita tadi, ya Allah. Mako diampuni dek Allah. Dalam riwayat, masuk sarugo. Amin, ya Rabbal. Itu hanyo seekor doa seekor binatang yang haram. Apolagi doa tuangku, apolagi doa ustad, apolagi doa urang pakia. Anjing saja, Bapak Ibu, tulus meminta kepada Allah, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab karena itu, kami imbau sagalo dunsanak yang hadir, jangan berutang dengan binatang. Bautang budi jo binatang ko bahayo, bahayo kok tasakiti lah seperti baruak tadi. Sagalo urang nan babaruak, jan dilacuik-lacuik jo baruak tu. Urang siko ndak ado doh. Yakin ambo urang siko ndak ado baruak, sabab kambia ado siko di Padang Magek tu doh. Kayu Tanam, Bukittinggi ko ndak ado. Tapi kalau bagian kampuang ambo, Pariaman, Pasaman, Tiku, Padang, Pasisir, ah, tu banyak urang babaruak tu, Bebo. Baruak kadang-kadang lah tuo baruak dibunuah lai. Ah, dilacuik lai. Jawi takatunyo. Kabau zaman dulu. Disuruah mambajak, dilacuik jo di balakang, dilacuik jo. Lah tapanca cirik kabau tu. Ari rajo sabaleh paneh, ah, disuruah jo karajo, disuruah jo mambajak, dilacuik jo. Ha, kecek kabau lai lah. Aduh, matilah dia lakek. Awak, ah, tibo di akhirat nanti kabau dihidupkan. Manusia juo dihidupkan di mana? Di yaumil akhirat, di yaumil mahsyar. Di situ dimintalah nanti namonyo kisas, namo e dah. Kisas ko pangku mambiak baleh, Mak Haji. Kalau awak lacuik kabau kini ko, nanti awak lacuik lo. Kecuali di ateh kesalahan, ndak baa dah. Soalnya kuciang tadi basalah, dilacuik dek awak satampa ndak baa. Tapi nyo basalah tu diosoan muncuang, tangga gigi kuciang tu. Nanti sampai tangga lo gigi awak nanti. Ndak picayo samo dek nanti. Tu Allah mangatokan dalam Quran, Bapak Ibu, bahwa binatang itu nanti akan dihidupkan untuk maambil kisas. Tacatuak dek awak ko, kuduang talingo jawi urang dek awak ko. Nanti di akhirat talingo awak akan dikuduang lah. Ah, tu hati-hati tu, sanak. Itu tentang apa tu, Tongko? Tentang keyakinan awak bahwa iduik nanti akan dipertanggungjawabkan di akhir. Baa dunsanak, lai picayo awak? Tu baduonyo lai picayo awak. Iyo bana lah ko. Ko baubah je ko ndak? Antah iyo, antah indak, Tongko dek ragu dek Tongko se. Ah, jadi kalau awak lah yakin, Bapak Ibu, kalau kita sudah percaya, pastikan kita tambah kaji cek dek Tongko. Nan partamo tadi kaji awak, tagok-tagok dengan agamo Allah, tando e nampak sumbayang limo kali sahari. Dek ulah lamo karajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Muga ri tu. Ingi, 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 dek ulah lamo duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Mbak Mega, lah tingga pulo sumbayang. Ih. Angah, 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 dek ulah lamo lalok bakaruah. Dari Minang lah pindah ka dalam tabuah. Hari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak jawi maramuah. Kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Ung, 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 dek ulah lamo karajo di dapua, mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lu. Wungu, wungu, dek ulah lamo balaraga. Balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang a. Iko karajo tatahanyo. Dek karajo dapua, karajo sawah, karajo ladang, karajo makan, manonton TV, tingga Allah. Allah itu harga mati bagi kita muslim, Bapak Ibu. Apapun halangannya, nan hubungan jo Allah ndak buliah terputus. Iko tak apo-aponyo, dak doh sumbayang dah. Hati-hati tu, Ngku, kita akan bertanggung jawab. Yang kedua, Bapak Ibu, setelah sumbayang, puaso. Baa dunsanak, lai puaso batanggo, Pak? Iyo bana lah ko, lai puaso batanggo? Lah babayia pitah? Lai babayia puaso nan tingga? Alun. Puaso tingga dek sakik, puaso tingga dek haid, adiak-adiak ambo nan mantah-mantah, nan mudo-mudo. Puaso tingga dek dalam perjalanan, puaso tingga dek lah tuo. Puasa yang tinggal ini wajib dibayar. Kok dak dibayar, Tongko? Kalau tidak dibayar, la'allakum tattaqun belum didapat, Bapak Ibu. Puaso tu kan takwa, dak, Pak? Kiro utang lo bayie dak? Mako, kalau utang alun dibayie, mako kuat tattaqun nan balum anda dapatkan. Suatu fidyah. Fidyah bagi ado induak awak nan lah tuo. Ndak mungkin talok puaso dek dongko. Mako dibayar fidyah. Ado nan bayie duo, fidyah bayie, puaso bayie. Sia tu, Tuangku? Urang hamil dan urang manyusui. Kalau ado awak hamil bulan puaso, ndak talok puaso, tapaso bayie duo, fidyah dibayar, puaso dibayar. Baa caro e, Tuangku, supayo ndak kanai duo? Ado caro e, jan hamil bulan puaso, tu caro. Agayo je manganduang. Kau indak lah puaso je manganduang, lah puaso je manganduang. Ndak puaso lagi, ndak manganduang lah. Apo lah puaso, mangan bangkik kata manganduang e. Yang lah siang je karajo. Bagai kau katakan tu awak. Lanjut. Oke, saya ada waktu 10 minit lagi, Bapak Ibu. Lah, jadi ini harus kita ingat, Bapak Ibu. Kewajiban ini utang. Kalau puaso tingga, awak laki-laki dia tingga basongko. Mungkin dek sakik, mungkin nyo. Kalau haid, ado lo nan laki-laki ko haid. Ado lo haid eh. Nampak dek urang ko duo minum. Ba kok minum kau? Kecek bini eh, awak haid mah Da. Oh, haid kau, den haid lo nyo. Haid lo nyo, itu bahaso kami Tiku. Haid lo iko, batapa suit Tiku hari, maka biasa. Batal tu biasonyo. Cuma kalau dek gara-gara sakiknyo biasonyo, gara-gara hamil atau menyusui, gara-gara haid, tu wajib puaso tu. Bayar. Tapi kalau dek, apo namo ko Tuangku, dek karano beliau ini ndak sakik, indak dalam perjalanan, indak hamil, tidak, puasa lapeh dek karajo, atau singajo ndak puaso, ini dosa besar. Tapi wajib juo dibayar. Walaupun badoso, walau badoso mangko, lah badoso, tetap juo dibayar tu. Tapi itu nan laki-laki biaso tu nyo. Ndak talok puaso urang ko, karajo pasasak, matuak rumah urang, karajo di rumah urang. Maka puasa Ramadan ini, Bapak Ibu, kalau anda tahu ya, seluruh ibadah, Bu, ado pahalo, Pak. Sumbayang sakalian puaso, Pak. Sadakah sakalian puaso, Pak. Tapi kalau puaso, pahalanya hanya Allah yang tahu. Salain dari Allah ndak tahu doh. Bara banyak eh pahalo puaso awak ndak tahu, Pak. Nan tahu hanya Allah saja. Kalau sumbayang, ado pahalo, Pak. Bayar berjamaah 27 pahalo eh. Ka Makkah, ado pahalo, Pak. Basadakah, ado pahalo eh. Wa mimma razaqnahum yun. Aku kalau lagi basadakah lah. Jan kalau 2 ribu, ndak usah masuak alih, Ibu. Tantang hal itu, Jang. Sajauah ko mah dari Pariaman tu 2 ribu surang. Ambo ndak ka minta sadakah ka Bapak Ibu. Ndak ka minta-minta ka doh. Cuma kalau 2 ribu beko cacalian lah, 2 ribu pulang alih. Ndak, jan dikecek lo ko Tuangku, ndak. Ambo ndak pengamen lo beko. Kalau pengamen yo sudah ngaji ko, sudah lagu, ting, ting, ting. Kalau ambo ndak, tu ndak tu ambo lo beko. Cuma saran ambo, sadakah tu encak banyak pado saketek. Lai awak barazaki salamo awak. Oh, sanak ni barazaki awak salamo awak. Lai bawa ka surau. Ha, soalan kajadian ko. Sudah kajadian ko, sudah lah ngaji ni, beko. Capek, capek. Ambo dah capek tu, beko. Iyo, nyo cari eh, dek pengurus lagi, tapi sangat sabaleh, ha. Tuangku tu sudah lah, carilah piti lah. Silakan, carilah. Nama-nama cari piti, pari piti, mangaji, mangaji. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, kita pastikan bahwa nan kaduo tadi puaso. Nan katigo mambayie zakat. Lah iyo, Pak, zakat, Pak? Minimal zakat fit, tu zakat diri tu, Pak. Zakat diri ko banso awak mambarasiahkan diri. Fitrah. Kita kembali kepada hari yang fitri, hari yang suci, hari yang barasiah. Barasiahkan diri anda. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan kembali daripada kesucian anda kepada diri yang fitri, bermaafan. Ado juo urang pado Magek ko nan indak bakasapo lai, Bapak Ibu. Sia nan indak bakasapoan, capek tagak kini, Bu, padamai kini juo. Cubo, ndeh, ndeh. Cubo Uni caliak, ado ndak musuah Uni tibo? Caliak lo. Caliak lo, Uni tu ni bakasapoan. Andai ado musuah, ndeh lah. Nan bacakak sabadan batawa. Nan mancilok ayam Uni, nampak? Aduh, cubo caliak lah, caliak lah lo. Acak barasiahan kini, isuak ambo pulang lai, beko babaliak lai, beko. Lamo lo kamari, tanggal bara tadi tu, tanggal 19 Mai, ndak lo siko doh. Di Baruah. Di Baruah. Musajik surau, Mak. Surau ya. Wali jorong namun ndak mau ko ndak mana. Ndak ado mamak bakurun lah. Pertama sekali kok kami dulu di Galuh Gandang bawah dah. Tu Musajik Akbar. Tu kamari Musajik Akbar pertamo, dua iko iyo Musajik Akbar lo baru. Si Akbar Galuh Gandang tu Musajik dah. Siko sabalum puaso dah. Kini lah mulai abai ko. Lah, jadi sarantak dagang ka pulang sanggo itu di maliang, sumbayang, sudah sumbayang, puaso, bazakaik. Akhirnyo naiak aji ko. Naiak aji ka bagi orang yang mampu. Terakhir, Bapak Ibu, sumbayang, puaso, bazakaik, naiak aji bukanlah untuk memasukkan kita ke surga. Cuma untuk apa sumbayang, puaso, zakek, naiak aji ko? Untuk menjalin hubungan dengan Allah. Dengan sumbayang terhubung awak dengan Allah. Sumbayang tu ndak ka bisa ge mamasuakan awak ka sarugo dulu sanak. Sumbayang kini kan banyak manusia nan maningga Tuhan. Den sumbayang nan ko nan ka manolong den nanti ko nyo. Caro jo logika ndak masuak tu doh. Sumbayang ka manolong. Lai sumbayang Isya awak tadi. A manyo sumbayang awak? Manyo? Lai suo doh, Pak. Manyo sumbayang wakatu kini lai suo? Ah, tu ka nolong tu. Suo indak kan, Pak? Lai sumbayang tadi. Si magarik ke lai. Tu manyo? Kalau karajo sawah urang dapat pitih 100.000, lai dalam sakuak lai. Tapi sumbayang awak dapat pahalo, manyo? Manyo ko nan tu lah, mana dia, kalau bahaso Indonesia, boleh, Pak? Mato di hati, di sini sakitnya tu di sini lah gue mah. Ah, manyo, ndak ado nampak pahalo tu doh. Jadi sumbayang awak, puaso awak, zakat awak, naiak aji awak, jadi kecen itu lo nan ka mamasuak awak ka surga. Di mana saja anda mendengar, jangan dikatokan sumbayang, puaso, zakat, naiak aji, kecek awak, itu nan ka mamasuak awak ka sarugo. Tidak. Nan mambuek sarugo tu sia, Bu? Nan mampunyo sarugo sia? Nan manjadikan sarugo sia? Nan ka mamasuakan ka sarugo sia? Ha, Allah tu nan ka dicari, Bapak Ibu, sumbayang aja, Pak. Kecek, aduh, kok Pak nalah talonsong kok dia udah. Den sumbayang ko nolong den nyo. Den puaso den ko nolong den nyo. Pulang di Makkah lah sosok sarugo sore. Ndak bahaji ko angkek kalam muko. Den mau niroh tadi ko. Di maji siroh tadi ko ada di pasa. Aja ada antak setan. Baji siroh ada iyo deh kalau bau ni je nya. Lengah cangok aja. Mani dak ni roh tadi ko. Mangenyoh he bantuak jawi ka balaki bantuak. Jawi ka balaki kan. Mak ayah lah lo ya. Ah, jangan main-main, Bapak Ibu yang hormati. Jadi bagaimana, Tongku? Nan ka dicari kajinyo, Bapak Ibu, siapa Allah? Kok iyo nan sumbayang, poso, zakat salamo ko, sia nan disambah? Dima tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana urang manyambah jo disambah? Itu nan ka diduakan jo guru awak apo iko. Kali ado bawirik siko sakali saminggu ko ndak? Sakali 15 hari. Ndak dolor lai, lu mulai lai dah. Lah mulai kini ko. Kini mulai ko. Lah mulai. Ayo tu. Jan itu tulak eh, undang sutai itu tulak ayo lazina amanu ko jo guru ngaji. Baco ayo lazina amanu satangah ayat yo datang lah. Ndak bisa, Bapak Ibu. Kalau urang Padang Magek, urangnyo batarikaik Satari. Ka Ulakan ziarah tiok taun, ambo yakin, Bapak Ibu. Lai wak ka Ulakan. Lai wak ka Koto Tuo. Bako pai wak ka Ulakan, awak dek baguru. Mereka baa ndak pai, inyo ndak baguru. Jantan-jantan je kajinyo mah. Bako ziarah ka Koto Tuo ko? Kano Satariah tu, Bapak Ibu, di Koto Tuo pusat eh. Baa ziarah tu, kano awak baguru. Wak ndak ziarah, wak ndak baguru tu ndak ziarah. Tu kaji dek jaleh dek mereka itu tu. Jan main-main ko gaya ziarah bid'ah, kamai ang tagak siko. Den tantang je. Lun dima-dima le do urang nan mangaji lo nan diharam. Nyo mangaji ndak apo tido doh, Mak. Awak nan mangaji lo nan dicaci, eh. Usil lo, eh, manga tu jarah-jarah jauah na ka Pariaman, mabiang-biang pitih. Pitih ang den mintak indak, mah. Katuanyo, dek, jadi ambo yo. Tongku, baa ko ziarah tu, Tongku? Ambo jawab, kami dek baguru. Angku baa ndak ziarah? Jawabnyo ndak sato baguru jawab. Guru e lai lo ubilih. Lah dikecek ni Nabi tu, orang yang tidak ada gurunya, mako gurunya syaitan. Nabi tu suruh kecek tu dah. Hadis sahih itu dah. Kalau awak sia guru awak, contoh siko Buya Nuar, contoh, atau Buya Japar kecek awak, contoh aja. Awak lah aman, Bapak Ibu, ditanyo Buya Japar, eh, Buya Japar, di mana ngaji? Ambo ngaji di Lubuk Pandan, ngaji di sana, kan? Inyo Lubuk Pandan ditanyo sampai ka ateh, sampai ka ateh, sampai di Pondok Syekh Burhanuddin. Syekh Burhanuddin taruih ka Pondok Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf sampai Syekh Ahmad Al-Ghazali Madinah, sampai ka Pondok, taruih ka ateh, Bapak Ibu, sampai ka Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dari Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Jaleh tali baru sanang awak bagamo bae tu. Baa mako bausalli, baa mako bakunut, baa mako 20 tarawih awak. Karano maikuik guru. Awak apo nan dapek tu? Awak ndak ado, eh, ndak ado. Apo ilmu awak ndak ado? Ambo ndak ado ilmu tu. Ndak ado kito ilmu tu. Di nan ilmu sia? Guru. Awak ndak ado apo-apo, eh, Pak. Apo ado dek awak? Alih jo sagadang tonggak, kecek urang kampuang ko yo. Kalau ndak guru manunjuakan alih ndak tantu doh dah. Alih duo di ateh an, duo di bawah in, duo di da-, in, un. Lai takana dah deh. Jin duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan. Jin dan Jun ada jawab. Jin dan Jun dia pulo. Sialnyo dia pulo. Ayo gadang jaso guru ka awak mah Tuangku. Atau mangko awak satiok sudah sumbayang, wali saidi wa syaihi rahimanallahu bihi syaiun lillahi Al-Fatihah. Nah, dibacoan guru awak Fatihah. Kok Nabi buliah juo, wali Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syaiun lillahi Al-Fatihah. Urang muslimin buliah juo, induak awak buliah juo, sagalo muslimin muslimat, dikasihkan Al-Fatihah, ila hadratin Nabil Karim Mustafa Taha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wali arwahil muslimin wal mus, tu Fatihah untuk seluruh muslim. Oh, ndak sampai tu do Tuangku, mayang. Awak kalau amal awak ndak sampai kecek urang tu, baik-baik bonyo, bapak ibu ya, dete duya ko guru ciek, diremehan urang guru awak. Guru awak diremehan urang, ayah jo induak awak, adiak gadih awak, tu yo batanyo nang pun turik e nye. Baa nan rancak lai. Lun dima-dima guru awak dikecek sasek. Awak ge dah dikecek sasek, jadi awak lawan. Ko guru den dikecek sasek. Ha, mai. Ditantuan di siko jantan batino awak. Ado nan mangecek guru sasek, nak? Tolah cameh sakalian deh. Ndak kamu panga-panga, ya, benda. Di ambo sabananyo manyabuik benda tu, Pak, supayo urang siko batambah yakin dengan nan lah ado. Awak pakai usalli, awak pakai kunut, awak pakai peringatan Maulud Nabi siko kan? Peringatan Isra Mi'raj, peringatan Nuzulul Quran, halal bihalal, hari-hari besar, mode mano yang dibuek dek guru awak? Apo yang dapek dek guru awak? Itu yang wak karajoan kini, Bapak Ibu. Jangan anda berubah. Kaji tadi, "Wa'tasimu bihablillah." Taguah-taguah dengan la ilaha, la kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Jalehan jo guru sudah tu, Bapak Ibu. Sia sabanai nan la ilaha illallah tu? Sia sabanai nan disambah tu? Dima tagak manyambah tu? Apo bana nan dipasambahan ka Tuhan? Kalau jaleh iko dosanak hadir, sanang lo ati wak sumbayang. Lamak pangana, Bapak Ibu. Baru sumbayang tadi, "Innas shalata tanha anil fahsya'i wal munkar." Semoga Bapak Ibu selamat dunia, selamat sampai akhirat. Sabalun mati, ambo bapasan ka awak, abihan doso. Badoso biaso je tu nye, Pak. Mamak-mamak, ande-ande, tete. Awak kan urang ko, manusia kan? Badoso biaso je tu nye, Mak. Nan indak buliah tu di ambo mambao doso mati. Ambo ko banyak lo doso ambo ko mah Ande. Walaupun gagah ko bana ambo, ha. Iyo kan, ambo kan gagah ko. Oh, ado urang mangecek ambo buruak, tu lah buto urang. Sabab nan manjadikan ambo ko Allah, produksi Tuhan. Bana gagah, ande gagah-gagah, cuma nan gagah tuo e nye ko. Mano adiak-adiak rancak-rancak, diam sajo. Kalau ande tu lah tuo tu gigi lah palasu. Gigi palasu ko baa ka rancak nampak aja dah. Tapi kalau gigi ambo yo rancak. Lah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja Anda berada, anak-anak Minang, Medan, Jakarta, Bandung, Pekanbaru, Dumai, Jambi, Duri, Duri ndak. Duri ampia ni tu. Jumbi, Jumbi, Jumbi. Di mana saja, Batam, di mana saja Anda merantau, ini orang Padang Magek, di mana saja mendengarkan kami, inilah keadaan kami di kampuang. Walaupun urang lun pulang kampuang, tapi lah mulai pulang ni, Pak. Corona lai tanggal 22 patang ni mah. Suak abih ni, suak ndak ado corona, suak ado corona, tu dah, dah. Ni tanggal 6 sampai tanggal 22. Jadi, Bapak Ibu, barakat acara awak malam kini, maminta awak ka Tuhan, sagalo musibah, sagalo bala, ditulak dek Tuhan di kampuang awak. Amin, ya Rabbal. Dan sagalo dunsanak awak di rantau, tubuahnyo disehatkan Allah. Razakinyo dilapangkan Allah. Anak-anaknyo ditaatkan Allah. Dan takana lo awak dinyo di kampuang. Amin, ya Rabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin, ya Rabbal. Hari rayo kini, Bapak Ibu, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Ambo minta rila jo maaf ka awak. Mudah-mudahan ado wakatu lain, kito basobok kambali. Mudah-mudahan ado wakatu lain, kito mangaji baliak, Bapak Ibu. Ni dah ado awak kamari, ambo sudah ka baliak. Ambo ndak mau sudah diundang, gitu doh, Bapak Ibu. Kotong kuku, dia tak dapat, nah. Jangan boleh dikejar, kuku ndak diundang, nah, ya, nah. Dah, ni Bapak Ibu, itulah kajian kito, kok tadagiang juo talunak, ambatawae, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalun minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo di lua jo di dalam, ni bagian maaf ambo sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.